Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, ir wane hunkuna vidéo, ir kande mo hayandiyaŋ no borey se. Zama i ga bay kambagar hayo kaŋ i ga ba ga ci, boro boobo gana bay, boro boobo mo sana bay. Yaadin ga borey ma du k'ana bay se, inshallah, i ne a ga kamaata nda i ma te vidéo araŋ se a boŋ. Borey kaŋ sana bay mo ma du ga bay. To, inshallah day, laabaarey nda yaŋ kaŋ go no ga ci WhatsApp, le 1er novembre, selleer yaŋ go no kaŋ ra a si goy. Yaadin ga i ne ir ma cabe ir wane ɲa fo siney se, selleerey kaŋ dumi kaŋ boŋ WhatsApp din, le 1er novembre, kaŋ boŋ a si goy. Inshallah, kaŋ manti ni kuukandiyaŋ ir ma furo ir wane vidéo ra. Hala ba ir ga furo ir wane vidéo ra mo, ir ga ŋwaaray ni ga alfarma. Ni mana naanu ir se abonné mo, ma naanu ir se abonné. Araŋ ma vidéo partager araŋ wane ɲa fo siney se, ngey wane WhatsApp groupey ra, da Telegramey ra, da Facebook. Kaŋ manti ni kuukandiyaŋ ir ma furo ir wane vidéo ra. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ ma, ay ne iri ga cabe araŋ se WhatsApp, le 1er novembre, a ne appareil yaŋ go no, selleer yaŋ go no kaŋ si goy da nga wane WhatsApp application wo nga ra. Yaadin ga, boro ma si koy ga di selleer fa ra, ni si bay haŋ kaŋ se bora koy ga go neera, danga iPhone yaŋ, da Samsung yaŋ, da LG yaŋ, ZTE yaŋ day. Amma kaŋ manti ni kuukandiyaŋ day, i ma furo ga cabe araŋ se selleerey kaŋ dumi si hin ga goy da WhatsApp le 1er novembre da to, inshallah. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, sohõ i ga furo ga cabe araŋ se selleerey markey kaŋ dumi si goy da WhatsApp. Za sintina day, selleer kulu kaŋ, Android selleer kulu kaŋ go ga run OS, danga i ma ne 4,0,4. Selleer kulu kaŋ a wane version yaadin no, kulu a si du ga goy da WhatsApp wane. Android selleer kulu kaŋ a wane version 4,0,4 no, a si goy da WhatsApp. Le 1er novembre da a ban ga to me a me, a si hin ga goy da WhatsApp. Wala binde iPhone mo kaŋ iOS 10, danga iPhone kulu kaŋ nga mo version danga a gonda gazandiyaŋ day, i ma ne danga iOS 10. A me no a ga sintin da kala a ma ye ga ka ganda, selleer kulu kaŋ a mana to yaadin kulu, a si du ga goy da WhatsApp le 1er novembre. To, inshallah, sohõ i ga candi ga ka ganda araŋ ma di selleerey markey kaŋ dumi si goy da. Danga di ka iPhone do haray, mate kaŋ cine araŋ ga di iPhone 6, a si goy da WhatsApp handi hane. iPhone 6S Plus, a si goy da WhatsApp. iPhone C, a si goy da WhatsApp. Di ka Samsungey mo do haray koyne, araŋ di Samsung Trend Lite, Samsung Trend LL, Samsung SLL, Samsung S3 Mini, Samsung Cover 2, Samsung Core, Samsung Ace. LG do haray mo, araŋ go ga di ngey ne. Lux de, ngey day ne, maayey day no araŋ go ga di, boro kulu kaŋ selleer gonda maayey gumo ngey ne. ZTE mo do haray day araŋ kande, araŋ go ga di ngey ne hay kulu. Sony ngey mo ne, Xperia Miro, Xperia Nord, Xperia ngey ne hay kulu. Huawei ngey mo ngey ne, boro kulu kaŋ go ga goy da selleer wo-din yaŋ, a ga ngey hari bay. The other da selleer jare fo mo koyne kaŋ ni ka wo-din yaŋ, araŋ go ga di ngey ne hay kulu. Mate kaŋ cine araŋ go ga di yaŋ. Inshallah, da ni wane selleero version guna, wala binde da ni wane selleero go selleer wane markey wo kaŋ dumi ra i kande ya-cine. Inshallah, da ni koy, a ga hin ga te mo ni ga te selleer muraadu, ni ma si koy ga di iPhone wo i nooro kayna se, ma koy ga ni day. Zama i ga bay hunkuna WhatsApp ya, selleer kaŋ si goy da, selleero sinda valeur. Yaadin ga ma koy ga di i ma ne iPhone 6 no, a nooro ga kay, ni ma koy kaŋ day ni ma bay kaŋ ni wane WhatsApp, ni si hin ga goy da WhatsApp a ra. Wo selleero markey kulu kaŋ dumi araŋ di i cabe neewo ya-cine. Araŋ ma markey guna a ma boori. Da ni bay ni selleero gonda marko din dumi, yaadin ga ma te dabari kaŋ ni ga bay kaŋ ni ma ni selleero darandi hala hano ga to, inshallah. Wo-ne manti danga hala laabaari no wala hay fo no. It's very serious and hari no kaŋ hakiika no, inshallah. To, Irkoy Taala ma i fahamandi. Kala i ma ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Araŋ ma si dinya mo araŋ ma vidéo partager araŋ wane ɲa-ka-fo-siney se. Da araŋ vidéo guna ga ban mo, araŋ ga di kambe ɲo din kaŋ go ga guna beene. Araŋ ma naani ir se, araŋ wane kambe ɲo din naani wo, nga no ga cabe kaŋ vidéo kaŋ i go ga te go ga kaan araŋ se. Kaŋ manti ni kuukandi day, i ma ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.